تساں انگلینڈ اچھنے جانے ہو؟ ہاں، سالوں سال جی۔ باقی کیسا لگا تساں کی اتھے اچھی تے؟ بس جی، اپنا وطن اپنا ہی ہونا، جسلے اچھو تے بندے دی جیڑی ہے اپنی خوشبو جیڑی مٹی نی ہے، اس طرح تے بندہ پیار آ تے اوہ تے فیر محسوس تاں ہونا ہی ہونا جی، چنگی فیلنگ ہونی۔ جسلے اتھے اچھنے ہو تے واپس اتھوں جانے نا دل کرنا ہے یا؟ یار، کرنا تاں کوئی نہیں، لیکن مجبوریاں ہی آں۔ جی مجبوریاں ظاہر ہے، فیملی ہے یا مکان ہے، موگیاں یا بل ہے، سارا کچھ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، تعالیٰ نی حفظ و امان اچ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت گاڑی فیر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ اج اساں موجود ہیں جی کنڈور نے مقام، اور جس روڈ پر موجود ہیں جی او ہے شیر شاہ روڈ۔ اس روڈ پر جڑے جڑے گراں لگنے، او تساں چیک کراساں، گراں جڑے ہے جی محلہ رچیال ہے، بنگیال ہے، کتریل ہے، مستریاں تے ارائیاں۔ تے کافی ڈھوکاں شوکاں لگیاں تے ظاہر ہے اس نا مطلب ہے گراں وی ول تکڑا ہوسی۔ تے بیک سائیڈ پر تساں کی نظر آئی رہیا سی جنگل۔ تے باقی تساں کی جڑے بوٹے نظر آئی رہے زیادہ کس نے جی؟ چھچھرا نے۔ چھچھرا۔ اس پر پھل لگا ہونا سی تے میں آخاں چس آئی جائے یار۔ تے باقی ہن اج تساں کی وزٹ چیک کراساں جی اس روڈ پر کراساں، تے اس روڈ پر جڑے جڑے محلے ڈھوکاں لگسن، او تساں کی چیک کراساں۔ اج نی ویڈیو تساں کی لگسی جی بڑی سوہنی۔ تے ہن آئی جاؤ تساں کی جلنے آں جی اگے شیر شاہ روڈ پر۔ سٹارٹنگ ماڑی ہے، اگے آئے آں تے اتھے تساں کی جنگل۔ کوئی گھر شر نظر نہیں آیا۔ منگل ہے۔ جنگل ہی نظر آیا۔ جنڈا شنڈا تساں نظر آئی رہیا۔ اے ہے گھر نظر آیا۔ اوئے، نہیں۔ جنگل سے اچانک کوٹھی سامنے آ گئی۔ جنگل سے اچانک سامنے مکان آ گیا۔ مکان جی۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مکان ہے جی۔ اس روڈ پر اگے آئے نا جی۔ چلو فیر آئی گیا دوبارہ۔ چلو جی، دوبارہ آئی گیا۔ ریکویسٹ ہے۔ تے باقی اساں اگے جانا سی، او جانا اوتھے اگے موڑ وچ۔ ہاں۔ تے اتھوں اگے اساں سجے جانا ہے۔ باقی تساں تکو مکان ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت مکان ہے۔ تے کوٹھیاں تساں اتھا نظر آئی رہیاں، ماشاءاللہ خوبصورت کوٹھی ہے، بہت ہی خوبصورت ہے۔ اتھا اللہ انہاں رہنا نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ تے باقی تساں دوبارہ تکو جی ڈیزائننگ، اوئے ہوئے ہوئے۔ پتہ لگا تازہ تازہ چودھری مکان۔ ارمان کنڈور۔ چودھری ارمان کنڈور انہاں نا گھر ہے۔ تے اے سادہ مکان وی تساں کی نظر آیا۔ اور اگے تساں تکو جی ٹائلاں والی کوٹھی۔ واہ۔ اے پرانی کوٹھی اساں کی لگنی ہے کافی۔ پرانی کوٹھی، پرانی کوٹھی۔ تے اس مکان میں بڑی کیا بنے ہوئے؟ اے ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ لکھیا۔ اساں ہور کجھ وی نہ ہونا، صرف ماشاءاللہ ہے۔ آہا، آہا۔ اے کٹھا تے کہنے؟ اے کٹھا؟ دندی جی، دندی، کٹھا نہیں۔ باقی ادھر فیر تساں کی پلیاڑ وی نظر آئی، پلیاڑ پچھے تساں کی مکان نظر آئے۔ اے کیلا لگا جی؟ کھانے دی مرضی ہے؟ چرخی لگی وی کونی۔ چرخی لگی رہی ہے، اے تک لگی ہے۔ ذرا جیہا کچا ہے، پکن دیو۔ ہاں، پکن دیو۔ جے پکا نا فیر ملساں انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ ادھر کافی کم ہوئے جی، روڈاں نے وی۔ خوبصورت خوبصورت گلیاں وی آں۔ بالکل۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا بڑا احسان ہے جی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے تساں نا؟ ماڑا نام فاروق ہے جی۔ فاروق، اس ویلے اساں موجود ہاں شیر شاہ روڈ پر۔ شیر شاہ روڈ، بالکل۔ اس روڈ پر کیڑے کیڑے گراں لگنے ہیں؟ اتھے گراں تساں تکی کنو جی، محلہ رچیالاں، ٹھیک ہے۔ بنگیال، ڈھوک کھتریلاں، مستریاں، ارائیں، اے جڑیاں نا ڈھوکاں ساریاں جڑیاں نا اس سائیڈ پر لگنیاں۔ اس روڈ پر لگنیاں۔ اس ساریاں پر اس سائیڈ پر لگنیاں۔ تے کتنے بڑے گراں ہے؟ اے گراں تقریباً درمیانے جی ہے، جے آخاں معلوم آ کہ انہاں چوں بڑا جڑا نا ڈھوک بنگیالاں نی ہوئے گی، مستریاں نی ہوئے گی، اے جڑے نا زیادہ جڑے نا رچیالاں نی ہوئے گی۔ صحیح۔ تے ڈھوک جڑی ہے محلہ جڑا کھتریلاں نا، اے کوئی چند گھر ہی اساں نے۔ تے ارائیاں نی وی ٹھیک ہے۔ اوور آل کتنے انہاں نے گھر ہوسن؟ اے سارے نے بانے چاہنے ہو یا ویسے؟ اوور آل سارے۔ سارے تقریباً ماڑے حساب ہے جی تے ادھے توں زیادہ جڑا نا انگلینڈ ہے۔ ٹھیک ہے۔ جڑے اتھے رہنے والے او تقریباً ماڑے حساب ہے کوئی 200، 250 گھر ہوسی ٹوٹل اس سائیڈ پر۔ ایہی کچھ ہوسی کہ سارے بند ہے نا زیادہ۔ بند ہے۔ زیادہ بند۔ اس کا مطلب پھر ذرا عوام انگلینڈ رہنی ہے تو کوٹھیاں ہی اساں۔ کوٹھیاں تاں ساریاں بندیاں، بند لگے ہوئے تالے۔ ٹھیک۔ ادھر کچھ بھی نہیں۔ باقی یہ شیر شاہ روڈ کیا ہے؟ شیر شاہ روڈ اساں نے دربار ہے، بلاڑا شریف۔ اے شیر شاہ بادشاہ اتھے دربار ہے، اس نائے پر جڑا نا یہ روڈ رکھیا۔ روڈ رکھیا۔ ہاں۔ تو باقی تساں کیڑی ڈھوکی چ رہنے ہو؟ اساں ڈھوک جڑی کھتریلاں نی ہے نا، تے اے اساں محلہ کھتریلاں نے جڑے نا، اساں فرد آں۔ کتنے گھر اس وچ؟ اے گھر بہت جی چاہنے چاہنے بس زیادہ زیادہ 8، 10 گھر ہوسن، زیادہ زیادہ اتنے ہی۔ اے سارے بند ہے یا؟ اے سارے بند ہے، انہاں چوں اک گھر جی ہمشیرہ کا، اک ماڑا ہی گھر کھلا وا، تے اک دو ہور ہے، او وی جڑا نا باہرے لوک رہنے پئے، آپوں او سارے انگلینڈ ہے۔ ہاں، سارا تقریباً سسٹم جڑا نا اتھا ختم ہی ہے۔ کیڑی برادری نے لوک اس چ؟ کیڑی اے اساں، ہاں۔ اساں جٹ برادری نے، چودھری۔ جٹ برادری۔ ہاں۔ تے تساں وی اتھے ہی رہنے ہو یا؟ اے نا، میں انگلینڈ رہنا۔ جی۔ انگلینڈ رہنے ہو تساں؟ انگلینڈ رہنے ہاں جی سارے۔ شکل، انگلینڈ ہی۔ سیم ہوئی اے ہے۔ ماڑے جڑے استاد ماسٹر شبیر صاحب ہوراں نے، انہاں نے فرزند ہے جی، انہاں نے جڑے ابا جڑے او ماڑے استاد ہے۔ تے تساں کی اے وی نال نال تساں تعارف کرائی چھوڑاں کہ کیا اے ملی تے ہی پتہ لگا۔ ہاں؟ اے ملی تے ہی پتہ لگا۔ صحیح ہے۔ اے گھا وی لگا ہونا ہے۔ گھا کٹرائی جلاں، ہاں۔ منجھاں ڈنگر رکھے ہونے۔ ہائے ہائے، گھا ہے۔ اے جوار لگا ہونا، آسماناں نال لگا ہویا دا۔ او اچا ہے۔ اوئے ہوئے۔ اے اگے اساں آئی گئے جی محلہ، محلہ کیڑا ہے جی؟ محلہ رچیال۔ رچیال، رچیال والے محلے اساں آئی گئے ہاں۔ اگے اساں ٹینکی نظر آئی کہ پیاس شیاس لگی ہوئی؟ پیاس، ٹینکی، سپلائی ہے نا۔ سپلائی نی ٹینکی ہے، تو پیاس لگی ہے تو بہت پھرنا ہے، اتھا پچھیا کونی میں۔ بالکل جناب۔ کہ اساں کنڈور نا وزٹ چیک کرائی رہے، مختلف مختلف ڈھوکاں سے چیک کرائیاں۔ ماشاءاللہ اساں انجوائے کری رہے نال، سو۔ نال جائی رہے جناب۔ نال اساں وی موٹر سائیکل جائی رہے ہاں، ہوا شوا لوائی رہے ہاں، کافی خوبصورت ہوا ہے۔ علاقہ خوبصورت۔ خوبصورت ہوا وی ہونی ہے نا تکو۔ ہوا بھی خوبصورت۔ مطلب ٹھنڈی ہوا۔ ٹھنڈی ہوا ہونی ہے۔ تاں اتھا اساں آئے، اساں بیک سائیڈ تکو، اساں بٹیاں والا پلیار۔ واہ۔ ہائے، اے بھی ہائے۔ پرانی یاد ہے نا۔ اور اس پلیاراں دے درمیان چ روڈ، اس طرح ویو تو میں آپنا ہی ہے، سو نظر اگے رکھیا ہے۔ نہ، نہ، انشاءاللہ۔ باقی اساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھیاں۔ واہ۔ اسی کوٹھیاں والا محلہ آخاں تے غلط نہ ہوسی ہے۔ بالکل۔ اے کتا نٹھا نا جی، اسی کہہ ہویا؟ ترا کھائی گیا۔ اے ترا کھائی گیا۔ اے ترا کھائی گیا اساں توں۔ واہ جی واہ۔ اگے بھی کوئی آئی جائے۔ اگے بکریاں لگیاں سیاں۔ واہ، واہ۔ اوئے ہوئے۔ کافی ساریاں آئیاں۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ حملہ ہوئی گیا بکریاں۔ حملہ ہوئی گیا جی بکریاں نا، کافی بکریاں اتھا آئی گیاں۔ السلام علیکم۔ ہائے ہائے، اے محلہ اساں کیتا ہونا جی۔ اگے سو جی، اے تکو جی پلیارا نال اپر ٹینکی بنتی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ اے راہ، میں تے تھا نا، اتھا بندہ آئی جا تے بھلی جانا اسی رستہ ہی، کدھروں آیا تے کدھر جلاں۔ اساں سجا جلنا۔ کیا آخنے ہوئے؟ اساں سجا جلنا جی۔ سجا جلنا۔ ہاں۔ کھبا اساں ہوئی اے گیا۔ جناب محلہ بنگش بنگیال آ گیا۔ بنگش بنگیال۔ بنگش بنگیال۔ اس روڈا اساں کیا کونی آئے ساں، ہاں، اے گل ہے۔ بالکل جناب، اساں اے روڈ کرنا چاہیے۔ جا سو روڈ ہے، اساں نواں۔ نواں روڈ ہے۔ تو اس روڈ آ جو سنگے اساں وزٹ چیک کراساں۔ باقی تساں بایا کہ اساں انگلینڈ اچھا جانے ہو۔ ہاں، سالوں سال جی۔ کتنا ٹائم ہو گیا سنگی اتھا؟ اتھا ہن ہے کہ تقریباً 6 اک ویک ہو سا رکھ لی۔ ہاں۔ ہن تو جانے لے سو پھر۔ بس ہن تھوڑی دیہاڑی رہی جانے۔ کیونکہ اوتھوں جا بندہ، ہاں، اے دو ترے ویکاں ہو رہیاں جی۔ میں اوتھوں جا بندہ اچھا اتنی چھٹی نہیں کرنی یار، چاہنا۔ کوئی جی، مہینہ 2 مہینے رہنا، اے وی بڑی گل ہے جی۔ کتھا رہنا ہونا، اوتھا پچھا کتنے معاملات ہونے جس نی وجہ سے بندہ۔ اتھا کوئی فیملی ہے سنی؟ اے فیملی اک والدہ ہوری ہے، اور تو مسئلہ ادھر کوئی بھی نہیں۔ باقی اور کیسا لگا سنگی اتھا اچھی دا؟ بس اے اپنا وطن اپنا ہی ہونا، جیلے اچھو تے بندے دی جیڑی ہے اپنی خوشبو جیڑی مٹی نی ہے، اس طرح تے بندہ پیار آ تے وہ تو پھر محسوس تو ہونا ہی ہونا جی، چنگی فیلنگ ہونی۔ جس اتھا اچھنے ہو تے واپس اتھوں جانے دا دل کرنا ہے یا؟ یار کرنا تو کونی، لیکن مجبوریاں ہی ہیں۔ جو مجبوریاں ظاہر ہے، فیملی ہے یا مکان ہے، مورگیج یا بل ہے، سارا کچھ اساں اچھنے آں دو اسٹرگل لائف ہے نا انسان نی۔ ہاں، سب بس اس طرح سلسلہ چلنا جی، کہہ کرے بندہ، ادھر بھی مجبور آ، ادھر بھی مجبور آ۔ سنگا سمجھ یو کے لائف اچھی ہے یا پاکستان نی؟ لائف تے جو سوچو تے اتھے نی چنگی ہے، لیکن روپیہ چاہی نا۔ روپیہ ادھر۔ روپیہ لے کے پاؤنڈ ہووے انگلینڈ نا، تے زندگی ہووے اتھے نی۔ زندگی تو کوئی ایسا چاچا ہوئی جائی رہے۔ ہاں۔ دیسی ماحول ہے اتھے۔ اے دیسی ماحول ہے، اپنے بھائی صاحب باہر رہے۔ ہاں، بسم اللہ۔ پتہ ہونا جی کہ نا جانے ہونے جی۔ گئیاں پالو تے دودھ پیو ہے۔ صحیح، صحیح۔ پر اتھا بھی ہن سسٹم ادھر والا نہیں ہونا جانا، ولایتی ماحول ہونا جانا۔ ولایتی، ولایتی۔ ہن جی، وہ بندے جیڑے نا، بہت چینجنگ آئی گئی۔ میں تکیا نا، کافی چینجنگ آئی گئی۔ جس طرح وہ سسٹم ہونا سا نا، پرانیاں یاداں۔ ہن پرانیاں یاداں، ہن یار بندے جیڑا نا، وہ محبتاں ختم ہوئی گیاں۔ ذرا ہن یاداں ہی بنی گیاں نا۔ ہاں، ہن یاداں ہی رہی گیاں، ہن بس یاد ہی رہ جاسی۔ کتنے ٹائم بعد سو اتھا اچھنے ہو واپس؟ میں تقریباً سالوں سال ہی اچھنا، جنوں تقریباً ڈیڑھ پونے دو سال ہوئے، ویسے میں تقریباً سال، کوئی آپ 2 مہینے ہوئی جاندے۔ پہلی واری گئے سو، کتنے ٹائم بعد آئے سو؟ میں یارا، اولے بھی ہمیشہ کا ڈیڑھ سال دو چ آیا ساں۔ زیادہ تے میں رہنا کونی، میں رہنا کہڑے سال گئے سو؟ میں 92 چ گیا۔ 92 چ، تے اس ویلے 2022۔ بھائی، کیا فرق محسوس کیتا؟ 30 سال پورے پورے ہوئی گئے یارا، محسوس تے کیتا۔ نکے جڑے بچے جڑے پیدا نہیں ہوئے، وہ وی ہن 30 سالاں نے ہوئی گئے، تو وہ کچھ حساب لائی کنو۔ ذرا چینجنگ اچھی ہے وقت کے نال۔ باقی کیا سو بھائی، جیسا کہ میں کہیا توں کہیں جانا ہونا سا راستے پروں۔ جی، جی۔ تے راستے مطلب ہن چینج ہوئی گئے۔ چینج ہوئی گئے نا، ہن سڑکاں پئی گئے نا جی، لوک ہر بندہ کسا موٹر سائیکل، کسا گڈی، پیدل کوئی جائے تاں کوئی راہ بنے نا، وہ راہ تو ہوئی گئے بند، ہن جڑا وی ہے وہ سڑکاں پر جانا، اے مسئلہ بنی گیا نا۔ جس طرح تساں گئے سو 1992، اس ویلے ویزا وی آسان سی ہے، یو کے۔ بہت آسان سا جی، بہت آسان تے سا۔ ہن ویزا وی مشکل ہوئی گیا، تے سٹے وی مشکل ہوئی گیا، سٹے اتھے۔ مشکل ہوئی گئی، 12۔ 2 سالاں بعد مالی اس ویلے وی سٹے لبھی جانی سی یا جانے ساتھ ہی سٹے لبھی جانی سی؟ نہ، نہ جی، اتنی وی جلدی تے کوئی نہیں سی کہ مثلاً فیر وی جڑا نا دو اک سال لگی جانے سے۔ ہاں، 2 سال، ہاں، ہن 10 سالاں بعد وی مشکل ہے۔ ہن 10 سالاں بعد۔ ہن منگیتر وی شیطان ہوئی گئے نا، اس وجہ سے انہاں گوریاں وی آخیا کہ انہاں شیطاناں کی جڑا نا تھوڑا جہا نتھ پاؤ۔ انہاں نے ماڑے لئی تو پاکستانی وچ شامل کری۔ شامل کری گئے۔ اک منایا سی اس طرح۔ تو باقی تساں چیک کری رہے سو جی کنڈور نا وزٹ، باقی جے کوئی علاقہ رہ گیا تو تساں کی او وی چیک کرانا ہے۔ اے جی ٹوک ہے جی، بنگیالاں نی ٹوک ہے۔ اے عثمان اعظم صاحب سی بائی رہے، کیونکہ انہاں نا اے نانکا، نانکا گراں ہے، گراں آ۔ بالکل جناب۔ او بہتر سی بائی سکنے ہیں۔ بالکل۔ اے اساں سجا ہوئی گئے آں جی۔ ادھر سائیں دیسی مکان نظر آئی رہے جی۔ ظاہر ہے پرانے مکان ہوسن بابا۔ اساں پھری گئے ماڑا خیال ہے جی ادھر۔ نہ، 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 ادھر نہ آئے۔ نہ آئے؟ نہ، ادھر نہ آئے۔ چلو جی، تساں نے آخنے بڑی ہے۔ ادھر۔ تے باقی ادھر تساں تکو جی، ماشاءاللہ کوٹھی۔ اور کوٹھی نال تساں کی نظر آئی رہے سن سادے مکان وی۔ اور اے پلیار۔ واہ جی واہ۔ اے دیکھو، پاپا ہور آئے نے، پاپا ہور آئے نے جی۔ بڑے استاد۔ اے کیا بڑے جلدی نسی جلے ہوئے؟ بس اگر آ بات ہوئی آ، آنے کار جاؤ۔ کار جاؤ ہے۔ ہاں۔ ان کون سو لئی گیا ماڑے لئی گراں ساں کیتا ہویا پہلوں۔ نہ، نہ، کون کیتا ہویا جی؟ اے کون کیتا ہویا؟ نہ، نہ۔ ہاں۔ نویں گلی چ اساں آئی گئے ہاں جی۔ ہاں۔ سو اتھا تکو، اتھا جو ساں کار نظر آئی رہے۔ سادے۔ او سادے نظر آئی رہے۔ سادے۔ اس کی جگہ کیا جانا؟ چھنی۔ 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 اے اس بورڈ پر ناں کون لکھیا سی، تے ساں کتو کری جاندا ہے۔ اے جاننے ہیں نا جی، ظاہر ہے نانکا گراں، تے ظاہر ہی پتہ ہونا انسان کی۔ واہ جی واہ۔ ادھر ماحول دیسی وی لگنا ہے زیادہ۔ ہاں۔ باقی ایسا تکو کار سائیں نظر آئی جاسی جی سادہ۔ بالکل۔ تے اے چھوٹے وی اچھی رہے، گھروں وی اچھی رہے۔ ہاں، ظاہر گل چھوٹے۔ پتہ ہونا انہاں وی کوئی آندا ہے کھانے پینے واسطے۔ ہاں، بالکل۔ کوئی ٹافیاں شافیاں ہوسن۔ ظاہر گل ہے سب۔ تو تساں اتھا اچھنے رہے، ذرا اس مسجد نی نماز ہی پڑھی ہوسی جا ساں۔ مسجد انوار محلہ چھنی ہے، انوار۔ دسیا بنی۔ جی، بالکل۔ محلہ چھنی۔ چلو جی، چلو، چلو۔ اے دیکھو جی، دیسی ماحول، یاداں، کھیتیاں باڑیاں، ہاں۔ ساڑا جیا جس نی پچھان ہے ساڑی۔ ہاں، بالکل۔ بھائی، تے کنکاں جے کن جمیاں جی؟ کنکاں ہنے رہیاں اس نے، کوئی تازیاں، تازیاں۔ تازیاں، تازیاں۔ گراں جا ہے یا ختم ہوئی گیا؟ ہاں، چلو جلے آں نا جی، ادھر کوئی ہوسی نا۔ اے روڈ مار لے، واپس مڑی کنڈور جانی ہے۔ سب مڑی کنڈور جا۔ جی ماڑے دوستو، اج اساں تساں کی کنڈور نے مختلف ٹوکاں چیک کرائیاں جی، جس وچ اساں تساں کی شیر شاہ روڈ وچ جتنے محلے لگنے، او تساں کی چیک کرائے۔ رچیال، بنگیال، تے عثمان صاحب اپنے نانکیاں کی نہیں آئے سن، تے انہاں آپو کون سی پتہ اساں جانے پئے کدھر۔ اگے گئے آں تے اساں او ٹوکاں پہلے کیتیاں ہوئیاں۔ تے مڑی اساں فیر آئے آں چھنی نے ایریا وچ۔ ہاں۔ تے چھنی نا تساں کی پتہ ہی ہے، ایریا سی زیادہ بڑا کونی ہے، اسی جی کوئی محلے 15، 20 گھر ہوسن۔ تقریباً اتنے ہونے چاہیدے۔ اسی اساں کی جڑے گھر نظر آئے، او سارے دیسی سن۔ تے اساں کی اگے میرے نظر آئے تے باڑیاں جس ویلے اساں موجود ہاں۔ تے اس ویلے کنکاں نا سیزن چلی رہیا، کنکاں شنکاں تے اتھا رہی رہے، اجے جمیاں نہیں۔ تے باقی اساں کی پچھے نظر آیا جی دوا کشمیری پھل لگا ہے جیسا جی۔ تے اس کشمیری پھل تے لگا ہے پر اجے کچا ہے۔ اے جڑی جنڈ ہے جی تھوڑی دوئی ہے، گھراں ہی لانے والی۔ اگے جڑے دسو تے اگے وی اسے طرح بیر شیر نال لگے، پر بکریاں شکریاں وی کھادے۔ تے اساں سارے کوئی کھانے والے لبھی جان پر لبھنے نہیں۔ ہور اگے سو جی عوام وی اج بیر کھواری تے جو دساں جی۔ اے تساں جنڈ تکو جی اپر۔ ہن سا چڑھا کون اپر؟ تساں چڑھو نا، پلمبو نا باندر اے تے۔ اے باندر اے پلمبو اے پھج۔ لپڑی تے گندی ہے، پر ساؤ وئی ہے، چننی پیسی ہے۔ ہاں۔ پر جاسن تے نا ککھ نہیں۔ کنکاں وچ۔ ذرا نکے پہلے چنی گئے بیر، تکو پیر ہی پیر لگے وے۔ اساں وی چننے آں۔ آہا۔ چنتے بیر نکلتیاں ریکاں نکیاں نکیاں۔ آہا۔ مٹی نا ذرا سواد کنڈور جو رہنا۔ کچھ کھائی جانا۔ مٹی نا سواد جو رہنا۔ عثمان صاحب نے کچھ کھوانا کونی اپنے نانکے گرائیں تھیں، تے چلو اساں کچھ آپو کھائی جلاں۔ آپ وی کھائی گنا۔ باقی اساں میوہ شیوہ وی کھادا جی کشمیری۔ تے اگے اساں کافی ویڈیو وی چیک کرائیاں بیراں نیاں۔ تے کوئی اساں آپو وی چنساں آ، تے عوام وی چیک کراساں آ کہ کشمیری بیر جڑے بیچنے لے، تے کسے نے اکٹھے کری تے بیچنے۔ تے باقی سن کے ساں اجازت اس دعا کے سن خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کن تا حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔